G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ awˇ, ka naˆ ehˉ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Nyiˇ nyi chi awˇ hk'awꞈ awˬ pon, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hiˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve tawˇ tcuhˆ lehˬ, zuh lehˬ yeˬ lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ tcuhˆ te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuh lehˬ yeˬ lehˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, g'aw te taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shuˍ daꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, mvuhˇ haw meuˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawˇ chaweh yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ geu miˬguiˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˉ loꞈ e leh, miˬ shaˍ htaꞈ cheꞈ tiˍ hehˇ htaˇ e leh ngaˬ hui suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ lehˬ, yeˬ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ jehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'uiˇ k'ai chehˇ ve, jiˆ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'uiˇ k'ai chehˇ ve g'uiˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon gu piˇ taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ dawˇ law taˍ ve suhˉ veˆ dawˇ lo gaˬ tuˬ awˬ pon g'a g'uiˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ g'uiˇ leh ngaˬ hui gaˬ htaˇ e leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo gaˬ ve teˇ ceuˬ tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, shu ve yaꞈ k'aw, shu ve g'uiˇ tuˬ ve g'uiˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, yawˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ leuˉ leh g'uiˇ sha jaˇ ve yoˬ, g'uiˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, shu ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'uiˇ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ suhˉ veˆ dawˇ lo gaˬ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ laˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ zuh lehˬ yeˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, zuh lehˬ yeˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a vawˆ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui vawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ taˍ leh k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve ngaˇ chi awˬ ka naˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ va taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuh lehˬ yeˬ lehˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ maˬ maˇ keunˍ ve hk'aw heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve maꞈ tehˬ 15, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaˍ k'ai htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh taˍ ve htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a shuˍ shaꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve shawˍ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ awˬ pon ceh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, lawˬ hkawˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh, hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ lo sheˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ geh lawˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ yawˇ g'awˆ ci taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ awˬ pon maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ maˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ chehˇ ve pa taw leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ ve pa taw, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e g'a piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ caˇ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'awˆ tiˍ taˍ ve k'o, g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yonˍ ve htaꞈ vawˆ taˍ k'o, k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Maˍkuˆ ka naˆ uiˍ ve 11 ka naˆ 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la htaˇ, awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meuꞈ ve pa taw awˬ shiˍ nawꞈ ve heˉ tehꞈ dawˇ leh, awˬ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw, maˇ nawˆ cehˬ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ g'a caˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ geu hk'a gaˬ nawˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ce loꞈ e-oˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ g'a tuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, k'ai gaˇ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Maꞈhtehˍ 10 awˬ ka naˆ 29 31 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ g'uiˬ pfuhˍ cawˇ paˉ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ bon lawˬ tuˬ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ 3 naˍ riˍ hpaˆ teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ g'uiˬ po hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ g'a mawˬ ve Peˍtruˆ lehˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh nawˬ geh lo ngaˬ kaꞈ laˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, Peˍtruˆ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, kawˆ tuꞈ uiˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ iˉ kaˆ k'a ve pa taw leh, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh Peˍtruˆ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ tu piˇ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai gaˇ ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve k'o, maˇ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, kawˆ tuꞈ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve pa taw leh, ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui paiˍ puiˉ ve chaw, shoˆ k'ai ve chaw hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a chiˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui k'ai htaˇ e leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ 12 ka neˉ 2 awˬ hk'aw lo, g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'awˆ ci taˍ ve ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te taˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ kawˆ tuꞈ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, zuhˆ leh yeˬ leh maˇ cawˬ leh, sho ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ maˬ yonˍ ve htaꞈ vawˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a yuˬ-a veuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ g'a tuˬ awˬ pon te k'ai-a veuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve awˬ ti lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e zuhˆ leh yeˬ leh ve awˬ hk'aw lo, g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu hk'a shuˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ shehˍ hpaˇ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htawˇ teˇ geh k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi ma awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ.